Chin miphun pawl nih ziang ruangah USA hi hi tluk lawmmam in kan duh, kan ṭan? An mawi ruangah maw, an fim ruangah maw, an lian ruangah maw, an taksa, mirang, a color, a ngo an si ruangah maw? Ziang ruang bikah kan ṭan? Pakhat lawng a si ko lo maw? Christian an si ruangah a si ko. Chin State le USA naizi vanzam in kuluan di a si ko. Hi tuk lamlat. Asinan kanmah thawn a naih em em mi, kan taksa khal a khat a si ve mi China Taluk cu kan huat ciamco. Kannih Chin mi pawl hmanh hi Taluk miphun cithlah kan si ko lo maw? Yo, sinan ziang ruang Taluk hi tuk lawmmam kan huat? Okay, cu vek pawl kha tuni ah kan rel khawm ding i ziang ruangah USA na ṭan? Kan ṭan em em mi USA hi tu ah hin a ṭhangso maw, zumnak lam ah maw, Christian nak ah a ṭum suk kan rak ngai tlang ding i, leilung tlun biaknak sakhua zingzawitu nih USA Christian hi a ṭum rero a si a ti. 100, zakhat, zakhai nung sung a sin 60% lawng hi tahṭhimnak ah USA miphun minung hi zakhat sungah 60 lawng hi Christian an si. Cu lo cu 40 zakhai nung cu Christian an si lo. Cu man hi a ṭhang si loin a ṭum rero biaknak a si USA Christian hi. Tu ah kan thei ko tiah a cawk rawl cawk kai kal awtak i nungmi sakhua an si. Asinan Chin mi pawl cun USA simmi le relmi muahmuah hi a sia si khalle ṭha ko in kan tuahsak i a zaten ziangkim i a ṭha, a ṭha, a ṭha tiin kan rak support mai i Taluk a si le cun thil ṭha an tuahmi khalah an rawk rawl Taluk cu ti kan sawi ciamco, sawi ciamco tiah kan rak zoh tlang ding. Okay. Tu ah USA nih China hi a khun kiksa in nasiatak in cawhkuan an pek tikah minung tampi nih Taluk cu leilungpi hi anmah kuttang ah anmah nih uk an duh ti khan kha leilungpi an pommi si i, cumi pawl kan ngai ve tikah USA hi leilung tlun ah mi cak bik, ram cak bik siseh ti nang le kei Chin mi pawl khan kan duhsak i kan ṭang em em. Okay. Tu hi leilung tlun ah Christian a ṭhangcak bik hi khuitawk ram a si? China a si so ko. Ruat ni ko, Laimi Christian pawl, Taluk khi an ram biaknak a si lo le an ram khi Christian ram ti thlang mang sehla na thinlung na theng pei maw? Kei cun na theng ding ka zum lawlaw. Ziang ruangah tu hi kan huat ciamconak hi Christian an si lo men ruangah so ko. Ziang ruangah USA hi kan ṭan ciamconak Christian an si ruang men ah so ko. Thil sia an tuahmi khal a ṭha ti kan rak ruat mai. Thil cu minung cu a ṭha ringring kan tuah thei lo cu maw? A sia tuah caan um, a ṭha tuah caan um. Sinan Chinmi Christian pawl cun USA thil ṭha lo, tahṭhim a bikin tu ah kan President Trump pawl khal an tuahmi tinkim kha amen, amen kan ti. Ziang ruangah anih cu Christian a ṭan a si ti pakhat lawng shu dong kan mit kha tampi kan vangter thei lo cu kan thluak, kan ruahnak pawl khi pakhat lawng aa zung a saih. Ziang ruangah ti pawl kha kan ruat paih lo, kan ruat thiam lo ti khan ki Christian view pakhat lawng kan, anih cu Christian a si, zumtu a ṭan ti pakhat lawng in kha nasa takin kan rak ti. Okay, a personal thu khalah midang a soiselnak, midang thawn an rak ki ti thu el awknak pawl khalah Donald Trump cu ka uar bak ti kha si mai. Ziang ruangah, ziang ruangah na uar? A nun ziaza khal kan thei lo, a mi zia khal kan thei lo. Asinan a ka in Christian pawl, kan ram i Christian ram kan si sal ding ti au mi pakhat lawng kha kan rak focus mai. Okay, asinan Christian ram i USA a ṭhang so vivo lo so ko, a ṭum vivo so ko. Taluk ram hi tu communist an si i an ram kha rin lo pi ah an ram biaknak an upadi tampi sung ihsin hi biaknak hi cu zalen ko seh tiah rak ong mang sehla karhzai bik dingmi Christian an si so ko. Rei lo tiah Christian ram, Christian minung tampi nak mun a si rimrim. Tu khalah anmah China sung rimrim ah hin biaknak, anmah communist cu biaknak Pathian um lo an zum, anmah an cozah kha si mai. Cumi sung ihsin Muslim an um ve, Hindu a um, Buddha bata a um i Christian a um. Cumi sung in biaknak cak bik le tuni tiang i AI kan rak sut tlang ding. AI kan biak tlang ding. ဟုတ်ကဲ့ AI ကျွန်တော် အနည်းငယ် မေးချင်ပါတယ်။ ဒီတရုတ်နိုင်ငံပေါ့နော်၊ တရုတ်နိုင်ငံမှာ ဒီဘာသာရေးအဖြစ် အထွတ်အထိပ်ဆုံးသော ဘာသာရေးက Christian လား၊ Hindu လား၊ ဗုဒ္ဓဘာသာလား၊ Muslim လား တစ်ချက်လောက် ပြောပြပါဦး။ တရုတ်နိုင်ငံမှာ လူအများဆုံး ဆွမ်းကပ်တင် ကိုးကွယ်ခဲ့ကြတဲ့ ဘာသာရေးက ဗုဒ္ဓဘာသာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အစ္စလာမ်ဘာသာ၊ ကက်သလစ်ဘာသာနဲ့ ပရိုတက်စတန့်ဘာသာ စတဲ့ တခြားဘာသာရေး ဂိုဏ်းဂဏတွေလည်း ပါမှု တွေ့ရပါတယ်ရှင်။ ဒါဆိုရင် အခုချိန်မှာ အမြန်ဆုံး တိုးတက်နေတဲ့ ဘာသာက ဘာဘာသာလဲ။ တရုတ်နိုင်ငံမှာ ဘာသာရေးတိုးတက်မှုနှုန်း အမြန်ဆုံးက ခရစ်ယာန်ဘာသာ ဖြစ်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ နှစ်စဉ် ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေ တိုးပွားလာနေတာကြောင့် တရုတ်နိုင်ငံဟာ မကြာခင် ကမ္ဘာ့အကြီးဆုံး ခရစ်ယာန်နိုင်ငံ ဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ သုံးသပ်မှုတွေ ရှိနေပါတယ်ရှင်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒါဆိုရင် တစ်ခု မေးမယ်ပေါ့နော်၊ ဒီ USA နိုင်ငံအကြောင်း မေးမယ်ပေါ့။ USA နိုင်ငံမှာ ဒီခရစ်ယာန်တွေက တဖြည်းဖြည်းနဲ့ တိုးတက်လာသလား၊ ကျဆင်းလာသလား တစ်ချက်လောက် ပြောပြပါဦး။ USA မှာ ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေ တဖြည်းဖြည်း လျော့နည်းလာနေပါတယ်ရှင်။ ဘာသာရေး ကိုင်းရှိုင်းမှု နည်းပါးလာတာရယ်၊ ဘာသာမဲ့သူတွေ များပြားလာတာရယ်ကြောင့်လို့ သုံးသပ်ကြပါတယ်။ Okay ဒါဆိုရင် လူတွေက, okay kha zat kha si ko seh. Tuah kan theihmi kha si ko, USA si le China kan timi khal tuah a bik in Lai mi pawl nih kan rak huat em em le kan duh aw em em mi hi Taluk hi an biaknak hi an sakhua hi zalen bang sehla Christian hi an ṭhang cak bik ding hi leilung tlunah khalah tunu an rel ve kan ti aw, a tam bik le a ṭhang cak bik ding hi Taluk hi an si ti an rak zummi a si. Cutikah tuah nang le kei Chin mi pawl nih China cu China cu kan ti ih, annih cu kan rak thuanthu mal si kan rak feh rih ding. China hi an ram hi communist an si, ṭhangso lo zet ram an si ve. USA ram nih an bawm, thlaici thlainah ziangkim tuah dan kha a rak bawm, company khal a rak tuah bawm, a phunphun in niping ih a rak bawm ih, cutin ṭhang vivo kha si. Tuah USA thawn khaikhin thei an si tikah USA an ṭih nawn lo. Tiin kha Taluk cu GU kan he bawno kan ti cu tiah ke anmah bawm dah tu USA ram an tu hi an ral vek an tuah thlang kan ti. A si le USA ram kha kan rak zoh ve nik pei. USA tu Mirang luphiu kan timi pawl hi muzin an si ve lo cu. Thani tahinda an nei ve cu. Thani tahinda ti cu an ram ih tahinda neitu maisa mun dang an ṭong nan cun Red Indian tivek miphun phun thum lai kha an rak um ve. Cumi kha original muzin neitu an si. Tu Mirang kan timi pawl hi anmah ih kanmah Chin mi vek ih hitin kan suahnak a si ve lo. Anmah kha raltlan in hitawk ah um ih cuti ih hi ram ih an luah vemi a si. Cumi pawl kan zoh tikah tayamia tahmu um lo ve tak na si. An rel hi thuanthu pawl an rel dan ah hin cumi miphun pawl hi an zoh cu an ti ko nan an thil tuah dan khi tayamia tahmu lungwam a si uh ti kha si thei ve cu. Cuvekin tu Taluk le China kha leilung tlun minung timi cu tayamia tahmu kan timi a um caan um a mal caan um kha herkil rero kha si mai. USA miphun rang khalah khavek tampi an nei ve. Taluk ram khal an nei ve. An ṭhatnak tampi um, an siatnak tampi um. Asinan tuni focus ka rak rel duhmi ziang si ti si le Taluk hi tuah hua em em le ṭhalo em em ih kan rak timi khi kannih Chin Christian mi pawl nih khati lam sawn si lo dingin kannih cu view zoh dan thlir dan khi phun hnih kan nei ringring a ṭul ih ziangtin kan thlir ding ti si le kha a siat lam khal kan thlir ding cu um ve ih a ṭhatnak ding lam khal kha thlir ding kan nei ve so ko. Cucu ziang si an ram ih Christian pawl an ṭhangcak zet ih culawng si lo tunu kum rei lo te ah leilung tlunah Christian tam biknak ram a si ding ti tiang ih an zummi a si. Zoh ning uh, USA khi ziangruangah hituk ram a ṭha, ziangruangah hituk in a cak. Pathian an rinsan ih Pathian Christian ruangah a si ko. Taluk ram khal khi Christian ram Christian minung tampi karhzai vivo zalen a si le Pathian an parah na a tuan ding ih anih kan biak kan Pathian cu nangmah le keimah vek mi thleidan a nei lo cu ti aw. Amah a pantu poh cu anih cu thlawsuah i a khaisang ka si mai. Taluk ram khal in Pathian an zum i Pathian cu an peh an feh cak vivo si le Pathian in a khaisang mai ding. Who know? Pathian i ziangkim a tuah thei kha. He can do everything. He know that. Nang le kei in no, yes, kan ti thei lo cu ti aw. Pathian kut sungah um. Amah Pathian an rinsan le China Taluk ram khal an cang ve mai ding. Cutikah nang le kei a lan i kan soisel em em i hi tuah kanmah le mah ningzaknak le ah a cangpang men thei. Tuah kannih cun two view. USA kan zohnak hi ziang ruangah a si. An naingan zia ṭha ruangah a si lo, dollar ruangah a si lo, Donald Trump ruangah a si lo. An Christian nak men so kho. Men ka ti tikah Christian an si ruangah so kho. China khal. Cumi kan dik ti a China ka ti rih, USA khal cuti i kan rak zoh em em mi kha an zumnak Christian nak hi dai thlang em em ah an um. Himi sungah an um so ko. Cutin kan ti tikah USA hi kan nautat ding, ziang ding tinak sawn si loin USA kan um ruangah USA cu kan duh ringring ko ding. Asinain China Taluk hi huat em em a ṭul lo so kho, nautat em em a ṭul lo so kho, ti te kha. Cumi thawn pehpar pakhat in ka rak rel rih ding hi. Kannih Chin mi pawl nih Israel, Jew mi kan ti ve ten, Jew Israel pawl hi kan uar em em i, ziang ti si maw, anmah hi thei sehla, anmah man biak sehla man ah, biak a bia maw, Pathian biak a bia sehla man kan duh, kha vek tiang lungput kan nei ti a. Pathian mi ril miphun an si tikah kan ngaisang tuk. Ngaisang ding kha si ko. Asinain an bulpak an nun zong ne ko, an zumnak, an biaknak pawl. Annih cu Christian an si lo. Ti lan lai san thuanthu ko la Christian rem rero le Christian thahtu pawl hi Israel Jew pawl hi an si. Tu rel le in minung tampi an rak ruah dan ve ahcun, youngster Napoleon tia, Napoleon lamlam, a khami German Hitler tia, German rami Jew pawl minung tampi an tihsiatnak kha. German nih, German kha hi, tikah Hitler nih ziang ruangah Jew pawl hi, hi tluk lawmmam in an thah ti si le, an rak rel dan cun Jew pawl nih kan Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah parah nautat in le an thah ruangah hin khlehsa a thi, a thinak si ti khal i rak reltu tampi a um. A si thei ve cu pakhat lamah, ziang ruangah hi Israel pawl nih lan lai ah Christian pawl nasa takin an rem, Jesuh Khrih tiang an thahsak, dungthluntu pawl a phunphun ah harsatnak petu hi midangpi an si lo. Jew pawl hi an si hmaisa bik ringring. Cutikah ka rel duhmi cu ziang si le, tu ah kan upat em em i Jew pawl khal khi kanmah remrem siat le kan biaknak, kan zumnak nautat em em tu le a bikin Gentile mi pawl a fiahfih miphun an si so ko. An thinlung thup tiah hi ni, kannih hi kom ci an si lo. Tu Daniel, Sadak, Mesak, Abednego le pawl an rel dan tak ziang si ti si le, ziang ruangah hi anmah san lai ah hin an ramsuak siangpahrang i rawl a ei lo ti i si len. Annih cu an zumnak ah cuvek pawl khi a ei lonak khi anmah miphun si lo, miphun dang pawl ihsin ngahmi, an zuahmi, an sumnam pawl khi, tiah, ei thiang lo a si, fihnung a si, ti an ti ruangah khavek kha an ei lo lawlaw. Annih cu ziang an ei? Cutin kan ti tikah Pathian nih dan a pekmi kha a thlun duh ruangah cu a si ko ding nain pakhat lam, kap lam zong kan rel theinak ka rel ve pan teh maw? Cuvek tete in kha thil hi thlir dan hi tampi a um cu. Cutikah ka rel duhmi tuni ka point cu ziang si? China Taluk hi nang le kei in huat ciamco uhla u si. Thla camsak sawn mai ding. Tiah, Christian an karhzainak ding hrangah, an ramah biaknak zalen umnak ding hrangah thla kan camsak sawn mai ding, thlawsuah kan pek sawn mai ding. Tite kha tuni ka rak rel duhmi point sisehla. Hey, thank you so much, ka lungawi.